Pra nohoi. Poila pra relationship to thaka pra ama khan etu ahibo para ase. Etu bhagwan ke thanks di ase. Aru ama Noksen council aru sir ekdam welcome, thanks kotha koi di ase. Etu bole ama Wangshu to hoile din te hoile bi, rati te hoile bi, hodai to Tuensang te jai thaki. Kile mane etu ama dubu te thik beberes nathakar pra treatment to hoile Tuensang te jai thaki. Osor hoi jai. Noksen wa bosti manu hoile bi, sir apni Tuensang te goi ase. Wangshu manu eneka eneka hunise de koile to phat koi kena pani ek cup hoile bi ena khai kena jabi de koi kena. Aru noha manu sara bi khan bishi eneka bi control bi hoi thakibo pare. Hoile bi etu khan sob eneka sir apni Tuensang te thaka tak to hoile apni ama Wangshu manu ke to hoile guide kuri kena thakibi. Aru ama Wangshu to hoile etia charta bosti hoi jua hoile control kuribole napari kena jaga jaga te hajira kuribole, business kuribole eneka jai thake. Etu khan sob to hoile log paise koile to ama Wangshu ke bi eneka rasta to dekhai dibi koi kena ekdam khushi pa. Sir ke log pa hobo ge. Sir apni jodi ahi kena thakibo kena ama bhaba nai. Hoile log pai jaise. Ekdam khushi pai. On behalf of ama Wangshu charta bosti pra sir family ke. Ekdam khushi pa la. Poila Tuensang te bi apna ke moi dui din eki log log paise. Aji eneka ama khan punchibo kowa time te Tuensang pra achanak Noksen te puncha to. Tia pra bi etu dangor. Aru etu ama khan khushi pai ase. Khushi te hoile bi Wangshu manu kot jaga te ase koi kena ena tau di kena punchibo lage. Etu ama khan khushi pai. Kisa to sob apna hat te bi thakibo, ama hat te bi thakibo. Etu koi thakibo to. Etia to etu kuribole nohoi to. Generation to generation. Poila baba time te eneka kisa thakise. Etia ama khan bi nathakibo de koi kena ama khan bi ekta strong thakibo. Kot jaga te hoile bi, kot pa te hoile bi, bhal pa jaga te hoile bi, punchibo lage. Aru kitia hoile bi, ama khan kisa koi nathaki kena ama khan aji Noksen punchise. Apna khan hoile bi Wangshu thakibo lage. Etu ama khan prasan pabo. Aru bahar bahar te kokai bhai ase, kokai bhai ase koi kena mobile te complain kuri thakile to etu ke to eku problem nohoi to. Log paile ama khan bhal pabo. Etia yate kokai kole ase. Ekdam khushi paise, tai bosti pra punchise. Etu kena thakibo koi kena tai thaka time te. Aru tai pura noha time te to. Etu le bi koi kena Noksen to etu kam sote kotha kuri kuri kena etu khan mani kena sob ama charta bosti leader khan, aru chairman, VDP secretary, council member, gaonbura khan, sob ahi kena ase, apna ghor osor te. Tuensang te log paile bi, etia chairman kowa nishina Wangshu manu to nijor kokai bhabna kuribo lage. Aru bosti te kiba kibi situation, bhal bia, ki ase, huni thakibo lage. Aru kam sam thaka time te pilai pili naparibo, apna khan to leader ase. Hoile bi ketiaba to Wangshu bosti punchi kena, eni sai kena, ama logote log kuri kena ghurai jaile bi etu ekdam bhal hobo. Aru aji apna achanak Tuensang pra ahi kena, ama khan eki logot bohi kena log kuribo koi kena aha ke to ama khan khushi khushi paise. Piche te bi napahori kena ena log kuri thakibo koi kena moi laga content naam di thakise, to khushi pa aru dhanyabad dise laga president jani paise. Aru eneka hodai log pabole nohoi, hoile bi hodai log pai thakibo, moi khan hoile bi moi to kunu log pa di khara ase, to aram pa. Alemba. Noksen laga Alemba ase dei. Wangshu Shamnyu, Wangshu Shamnyu nohoi kena. Eti bi ase. Shamnyu. majot te chutu bosti ki hoile bi hek kang pra ase tai. Apni kati kena kholai aibi kona janai diye. Noksen aro Wangshu Shamnyu laga council chairman khan, aro head GB khan, aro council member khan, duita bosti laga merry making kura laga time ulai dia nimite apni khan amar Noksen council aro Wangshu Shamnyu council apni khan sob ke Ishwar naam te amar family pura etu thanks di ase. Especially amar bosti laga etu Noksen council, Shamnyu Noksen council te merry making karne aha time te amar Mungdikokpa laga grandson ase. Yamo Langba laga, Langba Ang laga moi chokora ase. Aro moi mota ekla ase. To ki hoile bi etu amar Shamnyu laga, Wangshu laga khan, ghor manu council khan, ek bar log kuribole mon ase, time ulai dibi koi kena jua rati request kurise. To amar bhai yate Tongbang ase, tar ki kobole dise. To time ulai kena bosti manu khan para cooperation dia nimite bi amar Noksen council te bi bishi thanks di ase de. Second te, amar forefather time te, head hunting time te, kinika amar Noksen ya bili thakise, ya aro Shamnyu kinika milise. Etu ekta purpose. Bhagwan laga ichha ekta para amakan mili bole dise. Etu time te Bhagwan najane bishi manu. Hoile bi Bhagwan laga kam para hi ekta mili bole dise. Kinika mili bole dise? Koile etu time te Tuensang khola nai. Town khola nai. Tuensang jila. Jila to district ki koi. Poila forefather khan Tuensang jila jai ase, jai ase, koile Tuensang district te jai ase, town te jai ase. Etu time te Siku, etu khan town nukhola time te Siku tu khulise. Etia Noksen town kowa tu. Noksen town tate class 6 tak school khuli kena thakise. Etu school class 6 tak thaka time te ama khan Phom, ama khan Konyak, Chang, Sangtam, Khiamniungan, Sangtam sob ai kena yati purise. Yati puri thakise, hostel bi yati thakise. Etu time te amar baba Langba Ang tu hoile tu class 5 pass hoi kena class 6 te jai thaka time te underground khan form hoi kena mangso kati kati di kena ama khan ghor te Langba ke matha dise.